سورُے پَران، لیکِن مےٚ چھُنہٕ، بہٕ چھُس کٲشُر قرآن پَران۔ شُکریہ۔ الحمد لله رب العالمين۔ اعوذ بسم اللہ سۭتۍ پٔرِو حظ۔ أعوذ بالله من الشيطان الرجيم۔ بسم الله الرحمن الرحيم۔ الحمد لله رب العالمين۔ شُکریہ۔ اِشفاق صٲب۔ اہن حظ جِناب۔ یِتھَے کٔنۍ پٔرِو حظ تُہۍ تہِ۔ أعوذ بالله من الشيطان الرجيم۔ بسم الله الرحمن الرحيم۔ الحمد لله رب العالمين۔ بس حظ، الرحمن، بس حظ، الرحیم۔ بس حظ، بس حظ۔ سمیٖر صٲب۔ ؤنِو حظ۔ پٔرِو حظ۔ أعوذ بالله من الشيطان الرجيم۔ بسم الله الرحمن الرحيم۔ الحمد لله رب العالمين۔ الرحمن الرحيم۔ مالك، بس، يوم الدين۔ بس، بس۔ یُتُے یوت۔ یہِ محمد اقبال۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم پوٚرُن حظ؟ اہن حظ۔ تھٲیِو حظ نظر، بہٕ لیکھٕ، تُہۍ تھٲیزیو یاد حظ۔ وٕچھ حظ، مےٚ کۭژاہ غلطی نہِ سٲرسٕے الحمد شریٖفَس منٛز۔ ایان۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم۔ تون ما پٔرِو أزکہِ پٮ۪ٹھ۔ تون الرجیم، تون چھُنہٕ کینٛہہ۔ دوٚیِم آیت پٔر تۄہہِ، الحمد للہ رب العالمین۔ کِسا پوٚر الحمد للہ رب العالمین، کِسا پوٚر الحمد للہ رب العالمین۔ خۄجہِ صٲب، تُہۍ پٔرِو، رٲتھٕر صٲب، تُہۍ پٔرِو بیٚیہِ۔ الحمد لله رب العالمين۔ الحمد للہ رب العالمین۔ یی پوٚروٕ حظ؟ اہن حظ۔ اِشفاق صٲب۔ الحمد لله رب العالمين۔ الحمد لله رب العالمين۔ سمیٖر صٲب۔ الحمد لله رب العالمين۔ الحمد للہ رب العالمین۔ ایان صٲب، تُہۍ پٔرِو، راتھ تہِ کلاس پٔرِو۔ الحمد لله رب العالمين۔ تۄہہِ باسیوا فرق أمۍ سٕنٛدِ منٛز کینٛہہ؟ واریاہ حظ۔ ایان صٲب، بَڑِ پٔرِو۔ الحمد لله رب العالمين۔ پننہِ جایہِ وٕچھِو سٲلِم، تۄہہِ پوٚروٕ اَمے آیہِ۔ خۄجہِ صٲب۔ تھٲیِو نظر، ییٚتٮ۪تھ پوٚر تۄہہِ الحمد للہ رب العالمین۔ الحمد چھُنہٕ کِہیٖنۍ۔ بہٕ چھُس وَنان پرٛٮ۪تھ ساتہٕ ہاس منٛز چھےٚ واریاہ فرق۔ یِم چھِ حروفِ حلقی شےٚ، ہمزہ ہا، عین حا، غین خا، الگ الگ معنی تہِ، الگ الگ جایہِ تہِ نیران۔ تۄہہِ پوٚر ییٚتٮ۪تھ، یہِ دوٚیِم ہا پوٚروٕ تۄہہِ، بلکہِ چھُ ییٚتٮ۪تھ گۄڈنیُک حا، یہِ چھُ حلقہٕ پٮ۪ٹھ ادا کَرُن۔ الحمد چھُنہٕ کینٛہہ، بلکہِ چھُ الحمد۔ الحمد۔ آواز چھِ ہَٹہِ پٮ۪ٹھ کھالٕنۍ۔ الحمد۔ سٲلِم پٔرِو حظ پانہٕ سۭتۍ۔ الحمد۔ الحمد لله رب العالمين۔ الحمد۔ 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 پَرو أسۍ الحمد۔ آواز نہٕ ہَٹِس نہٕ۔ وٕچھِو حظ، میون وٕچھِو تُہۍ۔ الحمد۔ الحمد۔ نیرا وَس حلقہٕ پٮ۪ٹھ؟ حلقہٕ پٮ۪ٹھ۔ الحمد۔ حلقہٕ پٮ۪ٹھ، حلقہٕ پٮ۪ٹھ۔ ہَٹہِ پٮ۪ٹھ چھِ کَرٕنۍ آواز، درمیان حلقہٕ پٮ۪ٹھ۔ اچھا، درمیان حلقہٕ پٮ۪ٹھ حظ۔ اہن حظ۔ الحمد۔ تھوڑا چھِ میانہِ، الحمد۔ بیٚیہِ وٕچھِو حظ، تُہۍ سٔنۍزیو آواز، مےٚ چھِ تھوڑا آواز نیران اَتنَس۔ الحمد۔ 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 یوٗسُف صٲب، تُہۍ پٔرِو۔ الحمد۔ یہِ حظ۔ حمد۔ یوٗسُف صٲب۔ محمد یوٗسُف حجام۔ الحمد۔ سٲلِم کٔرِو حظ پانَس ٹرٛاے۔ الحمد۔ تُہۍ کٔرِو۔ الحمد۔ سمیٖر صٲب، بیٚیہِ پٔرِو۔ الحمد۔ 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 حمد۔ حمد چھُنہٕ کینٛہہ، الحمد۔ الحمد۔ بیٚیہِ کَر حظ کوٗشِش، کٔرِو حظ کوٗشِش پانہٕ ؤنۍ سۭتۍ، بیٚیہِ گژھِ أتی ٹھیٖک۔ الحمد۔ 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 ایان صٲب، تُہۍ پٔرِو۔ الحمد۔ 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 بیٚیہِ کٔرِو ٹرٛاے۔ الحمد۔ ییٚتہِ چھِ کَران ایان تہٕ سمیٖر صٲب، خۄجہِ صٲب، تُہۍ کٔرِو۔ الحمد۔ الحمد۔ رٲتھٕر صٲب، تُہۍ تہِ کٔرِو۔ الحمد۔ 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 اِشفاق صٲب، دِلور صٲب۔ الحمد۔ بیٚیہِ پٔرِو اِشفاق صٲب۔ الحمد۔ ہا نہٕ کینٛہہ، یہِ چھُ حا۔ الحمد۔ یہِ چھُ حا زَجہِ آواز منٛز کَڑُن، حا۔ مۄچہِ آواز منٛز نہٕ کینٛہہ۔ حا۔ حمد۔ حا۔ حا چھُ زَجہِ آواز منٛز کَڑُن، مۄچہِ آواز منٛز نہٕ کینٛہہ۔ حا۔ الحمد۔ الحمد۔ حمد۔ الحمد۔ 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 حمد۔ بیٚیہِ پَر حظ الحمد۔ الحمد۔ حمد۔ الحمد۔ فیصل، ژٕ پَر فیصل۔ الحمد۔ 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 وٕچھِو حظ، وٕچھِو حظ، وٕچھِو حظ، وٕچھِو حظ، بہٕ وَنہٕ، اَتٮ۪ن وَنہٕ نصیحت اَکھ بہٕ۔ وٕچھِو حظ، اَسہِ کوٗتاہ قرآن پوٚر وٕنیُک تام؟ کلہٕ پیٚٹھۍ حظ۔ ما حظ چھُ اَکہِ حرفہٕ ہیوٚر پَکان اَسہِ کِہیٖنۍ۔ بٕے چھُنہٕ اَکہِ حرفہٕ، بہٕ وَنہٕ پَننُے، بہٕ دِنہٕ بیٚکِس، بہٕ وَنہٕ پَننُے۔ بہٕ ما حظ اَکہِ حرفہٕ ہیوٚر نیرٲنی وٕنہِ؟ کینٛہہ حظ۔ بے شک۔ رٲتھٕر صٲب۔ وَن حظ۔ بہٕ ما حظ اَکہِ حرفہٕ ہیوٚر نیرٲنی وٕنہِ؟ کِہیٖنۍ حظ، تَوَے ووٚن حظ مےٚ ٲدۍ، بہٕ چھُس سورُے پَران، لیکِن مےٚ چھُنہٕ، بہٕ چھُس کٲشُر قرآن پَران۔ شُکریہ وَننہٕ خٲطرٕ۔ اِشفاق صٲب۔ اہن حظ۔ کیٛاہ حظ باسان، اَکہِ حرفہٕ چھُ حظ پَکان ہیوٚر؟ کِہیٖنۍ حظ، مےٚ چھُ باسان سُہ تہِ چھُنہٕ کِہیٖنۍ۔ سمیٖر صٲب۔ کیٛاہ حظ؟ کیٛاہ حظ باسان؟ پَنٕنۍ رایا دِیِو، سمیٖر صٲب۔ وَن حظ۔ پَنٕنۍ رایا دِیِو۔ وَلہٕ یہِ وَلہٕ چھِ۔ بہٕ وَنہٕ حظ پانَے، سٲنِس سماجَس کیٛاہ گوٚو؟ أسۍ چھِنہٕ حظ نام کہِ مُسلمان؟ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم فرمو، اگر کٲنٛسہِ تانۍ اَکٕے کَتھ واتہِ، سُہ واتنٲیِو باقیَن تانۍ۔ راتھ کلاسَس منٛز، پرٛٮ۪تھ کُنہِ چھِ پَنُن پَنُن بیس۔ أسۍ چھِ مکان بَناوان، تَتھ چھِ گۄڈٕ کُن بغٲر بَنہِ نہٕ مکان۔ بَتہٕ تیار خٲطرٕ گژھِ، آسہِ نہٕ، ییٖتِس کالَس نہٕ تَتھ بانہٕ آسہِ کینٛہہ تیار کَرُن، سُہ بَتہٕ گژھِ نہٕ تیار۔ دُنیاہَس منٛز اللہ تعالیٰ ہَن أنۍ نہٕ دُنیاہَس منٛز أسۍ، ذٔریعہٕ تھوٚوُن پٲدٕ کَرنہٕ خٲطرٕ کینٛہہ۔ یِتھَے کٔنۍ چھِ قرآنٕچ بیس تہِ چھِ، اَتھ چھِ پَنٕنۍ بیس تجویٖد۔ تجویٖد باپَتھ کیٛاہ کیٛاہ ٲسۍ کَران، مگر کِہیٖنۍ نہٕ پَکان۔ رَب رَٹہِ پَگاہ۔ رَب دَپہِ پَگاہ، ژےٚ سوٗز مےٚ، گۄڈٕ ٲسۍ گامہٕ پَتہٕ گامہٕ، یہِ چھُ بہٕ پرٛٮ۪تھ کلاسَس وَنان۔ گامہٕ پَتہٕ گامہٕ اوس پٮ۪وان اَکہِ گامہٕ پٮ۪ٹھ بیٚکِس گامَس اوس قرآن پَرنہِ گژھُن۔ دوٚیِم، پَتہٕ آیہِ گامہٕ پَتہٕ گامہٕ مولوی صٲب۔ ترٛیٚیِم، آز چھِ زوٗم، برٛونٛہہ کَنہِ آن لاین قرآن، رٔٹِتھ چھَنہٕ کٲنٛسہِ فُرصت تہِ آز آسان۔ لحن، تَتھ منٛز چھُ آمُت تجویٖدَس منٛز گۄڈنیُک سبق لحنِ جلی، لحنِ خفی۔ لحنِ جلی گوٚو سۄ غلطی، یۄس اَسہِ زبر زیرِ منٛز یا کانٛہہ حروٗف زیٹھراوُن یا کانٛہہ حروٗف ژھۄٹراوُن یا حروٗف اَدلہِ بدل پَرٕنۍ، گٔے سۄ غلطی۔ اگر أسۍ یہِ غلطی کَرو، لحنِ خفی ترٛٲیِو بعد میں، لحنِ خفی چھِ لۄکٕٹ غلطی۔ اگر أسۍ یہِ غلطی کَرو، اَکھ چھِ یہِ برٛونٛہہ کَنہِ آسان، اَسہِ چھِنہٕ اَتھِ یِوان کِہیٖنۍ۔ ییٚکیٛاہ الحمد اوس، اَسہِ پوٚر الحمد، اَسہِ پوٚر یہِ موٚٹ، یَتھ زٕ چھِنہٕ یِم رٕکھٕ، یہِ لۄکُٹ ہا یِہوے پوٚر اَسہِ۔ یَتھ منٛز مےٚ کرٛاس چھِ دِتھ تھٲومٕژ۔ اَسہِ پوٚر یِہوے، وٕچھِتھ آو نہٕ اَتھِ اَسہِ کِہیٖنۍ۔ یہِ چھِ آسان نُمایاں۔ اَتھ لیولہِ چھِ الحمد، الحمد ہیوٚر کھوٚتسٕے نہٕ بہٕ۔ أسۍ چھِنہٕ بیٚکِس سۭتۍ کَتھ کَران یا أسۍ چھِنہٕ پَنُن پان مانراوان۔ سُہ اوٚتام أمِس چھِ ڈاکٹر اَکھ پَرناوان ہٮ۪ڈوٕنیُک، سُہ چھُ وَنان، "مےٚ کیٛاہ گوٚو؟ مےٚ کوٚر دُنیا سٲلِم، مگر ٲخرَت چھُنہٕ کِہیٖنۍ سۭتۍ۔" بُزرٕگ، واریاہ بُزرٕگ ڈاکٹر، وٕنہِ چھُ منٛزٕ رِٹایَر چھُ گژھنٕے سُہ۔ رٲتھٕر صٲب۔ ؤنِو۔ وَن حظ۔ کیٛاہ حظ باسان؟ کیمرا ترٛٲوِو تُہۍ اَہَن یَلہٕ۔ حظ، باسان حظ گوٚو۔ بیٚیہِ چھُ ییٚتہِ اَنہِ گوٚٹ۔ کیٛاہ حظ باسان توتہِ؟ یہِ باسان حظ چھُ واریاہ حظ۔ تجویٖد حظ چھِ ضروٗری۔ تجویٖد چھِ ضروٗری۔ بہٕ تجویٖد تھاوو أتی، اَسہِ چھُنہٕ تَگان حرف پَرنُے حظ۔ یہِ الحمدُ پَران پرٛٮ۪تھ نٮ۪مازِ منٛز ٲسۍ أسۍ۔ پرٛٮ۪تھ ساتہٕ پَران۔ فاتحہ وِزِ پَران۔ ییٚلہِ تہِ کینٛہہ پَرو، الحمدُ پَران۔ مگر ییٚلہِ کانٛہہ یِوان، چاے چٮ۪سا، الحمدُ۔ مگر یہِ پرٛٮ۪تھ وِزِ زبان چھِ الحمدُ، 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 الحمدُ۔ مگر اگر أسۍ نٮ۪بر نیرو، اَسہِ تَگہِ نہٕ پَرنُے۔ اَسہِ کۄس عزتھ روزِ؟ أسۍ حظ چھِ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم اُمت، أسۍ حظ چھِ وَنان أسۍ چھِ نبی، اُمتِ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم۔ اَسہِ آو نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم، یہِ پٔتۍ کِنۍ ترٛوو اَسہِ طریٖقہٕ سان، تٔمۍ ترٛوو اَسہِ سٲلِم طریٖقہٕ سان پٔتۍ کِنۍ، پٔرۍزیو یِتھ کِنۍ یِتھ کِنۍ۔ مگر اَسہِ ہا کوٗشِش تہِ کٔر نہٕ پَرنٕچ۔ فی الحال چھُنہٕ ہا گۄڈنیُک حرف شُروٗع گژھان اَسہِ حظ۔ صحیح حظ، صحیح، بہٕ چھُس تی وَنان حظ۔